Maki adeku ngoa dou doho ke kanta lampa rero, wunga oru virus corona, na lampa rero menaku, de maki nami ke. Na kaceku moda ndadi petugas virus corona. E, nggomi doho dua re, Jo, Bigen, mai ta ara ke. Mai nggomi doho dua re, mai ta ara. Ricu mai, mai. Mai pu. Da batu nggahi. Bodo jarap nahu sara bodo kadale. Ira, tele, ira, tele, ira, kanta lampa, tele, tele, tele. Kanta ku lampa, tele. Kidi ta nggomi doho dua re. Ira, pili. Ira, ira. Tele. Lako lako busu, tele. Kanta ku lampa rero, lampa kai nggomi doho re. Dula ma ele sigi mada doho Pak Surya e. Ele aka. E Bigen. Sigi wati kone rekan tanda, au mai ma ara ake. Au cita-cita mai ma ara ake ke? Nggomi doho ti odi ngoa. Ira Pak Surya, ira Pak Surya, aina Pak Surya, ira. Pili, tele. Pili. Tele. Pili Pak Surya, tele. Pili. Tele. Ira, ira. Tele. Ira, tele. Ira. Kola kabusu, tele. Ira. Caru. Honcu karefa wa'u nggomi doho re. Sebagai hukuman dari nahu. Terus, terus. Awa, awa, ca awa, ca ese, ca awa. Edes kata kai tele re. Tele nggomi doho. Nami ke ngoa di taho kai nggomi doho si. Pai wati mecip nami nggomi doho re, bau ba made janga made sahemu. Tuh, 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 tuh. Nggomi doho dua? Ade eda angi kain ke, cou ulu ma rece lampa ke? La Jo, Pak Surya e. Nggara la Jo si ma rece lampa, topa jap la Jo re, nahu ma kau ma ricu. Ndede pacaran eda au ke, topa ra. Topa Bigen. Ira. Semangat dong, ira. Balas Jo. Ala. Ede mantap boe la Jo e. Ira. Wa'ur boe hangga sakali nggomi doho ke ti ra loa cua mbani angi. Au ku rencana nggomi doho dua ke ade lampa sama kaim ke, ngoa jap nahu ke. Pai da lambo ncau nahu nggomi doho re. Cambe. Mada Pak, mada Pak. Ncai Bigen e. Kau cambe ulu la Jo, nggomi re sabua pa hanta ma rima. La Jo dua mbua hanta na rima. Berarti na'ep semangat la Jo daripada nggomi re, cambe Jo. Pak Surya e, rencana mada doho ke, mada ke kane'e ku tei la Bigen ke ilmu siwe, kone la Kanga ma mori di sorsera kana wa'ura kawei si. Edek mada doho dua ke lampa sama kaimu. E Jo e, sabua nggomi re ma wa'ura nika ro? Watip, watip, watip mada. Pala siwe di ade mada wa'ura wara ni, co'i pu ma da wara ke. Sabune sakafui ba mada siwe. Sangka nahu ke ma wa'ura nika ndai ngoa ke ma la Bigen ma watipu nika. Nggomi ake ngoa lenga, ponto ndai ma lengi. Nikap Jo e, tiwa'u maru pisto kandede ncau. Jo ana e. Ngoa dou, ndai watipu nika na. Ngoa jap nggomi re Bigen, au masalah nggomi re. Cambe pu. Ele, ele, ele. Iyo, mada ma cambe ke, mada ma cambe. Cambe ra. Ndake si Pak Surya, saramba kain la Kanga ke, na wa'ura na'e jiwa na. Nika si mada doho na tei wea sia lafa re. Bune da na'e kanawa mada doho la'o la Jo. Tei ba mada doho foto dou ne'e mada doho ke, na nggahi wali aka mada doho tiwa'u ba cinta online nggahi na. La Kanga ke ne'e tei mada doho lafa, kone sia lafa. De, au sampur nggomi kali tana'mu ncara na. Jo ma watipu nika. Nggahi la Jo ke, wara mina siwe si aka guru firu mada doho tolu la'o Om Leo rau. He, tiloa kani mina, harus sama-sama cinta ku. Tei iha nggomi ke.